不絕於耳的鞭炮聲，不管是舞龍、舞獅，還是公揹婆陣，超過20團民間陣頭的踩街遊行，一年一度的三山國王文化節，彰化永靖熱鬧登場。依循傳統習俗，經過三山國王宮廟開路黑令旗淨化，接著神轎開始參禮。 有一個聯誼，有一個文化節的活動。事實上，彰化也是最多三山國王廟，總共有38間。 三山國王客家文化節今年入選為客庄12大節慶，而三山指的是廣東潮州的巾山、明山、獨山三座名山。源自廣東潮州的三山國王信仰，隨著移民來到了台灣，成為重要的客家信仰。 大王就是巾山，二王就是明山，三王就是獨山。這三個山神，他們是按照他們的出生年月日。 全長5公里多的陣頭表演，全是信眾圍觀。有人追求健康，也有人祈求平安。三山國王的力量，把大家的心緊緊聯繫在一起，展現濃厚人情味。客家宗教慶典激發出來的心靈運動，來自最樸實的誠心。 族群融合啊，就是需要互相的接受、互相的欣賞，然後互相的學習。我想這是非常好的現象。 滿滿人潮的廣靈宮，看到了永靖的客家鄉親正為傳統文化努力著。古色古香的三山國王廟是傳統建築的殿堂，香火鼎盛的廣靈宮保留客家人質樸的特色，淳樸卻不華麗。入口處的青龍代表多財多富，而出口的黃虎則象徵著多福多壽。 右手邊這個黃虎啊，它是多福多壽、吉祥如意的代表的象徵。 廊牆的立體雕刻繪畫，一柱一石，刻畫下客家人腳踏實地的精神，也表現出客家人對信仰的重視。客家人漂洋過海，不忘本的心，在熱鬧的陣頭中彰顯，在寺廟的雕刻中深植。三山國王庇佑，青龍黃虎添壽，幸福中找到感動時刻。